Ondangi mai kotoka kove mupuratene omutakame ngu wa panḓera pomurari wetu worukoze, imba pu tu ku yetera ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Aruhe amu kaenda puna ami, Mitiri ya rire ohonge ya ri mombuu, omukunda Tambura mbo Kaserandu, ambi ri puna onongo yozonongo, ndji konḓonona ouye ongongo, Mitiri va kotere viwa Ndjai, omundu omukondjandje ke yanda nai. Indino mupuratene omutakame, matu katara kozongunḓe ozonahepero omundu nḓu wa sere okuhupa na zo momuinyo poo ku wa sere okutatera momuinyo. Indjo nguno Mitiri Ndjai, indjo nguno u tu tarere kozongunḓe ozonahepero momuinyo nḓa. Ozongunḓe ozonanḓengu omundu nḓu wa sokuhupa na zo kutja u rire ove. Ongunḓe ondenga, tenga ovandu varwe. Tenga ovandu varwe, ove mo tengwa. Ongunḓe oitjavari, o wire mehungi romundu warwe ngunda ama hungire, kaunongo, kandengero. Ongunḓe oitjatatu, ungurisa oruveze nawa, oruveze otjimariva. Ongunḓe oitjaine, itja okuhepa poo arikana, omambo omanahepero nge hepwa momuinyo womundu, ma mune kutja tjiri we ku vatere poo ma sokukuvatera tjiri, orondu ove mo raisa ondengero ku ye. Ongunḓe oitjatano, penga okuhungira ohunga nozondjambi poo ovimariva, mena rokutja mape ya rumwe mo kahungirira povandu mbe hi na oviṋa mbyo, ave ngaasi mo ve nyengwa poo mo ve humbu poo mo ve ramba mehungi, orondu wa kauta okuhungira oviṋa ovo mbi ve hi na vyo. Ongunḓe oitjahamboumwe, o kara orure poruveze pu wa sekirisiwa. Nambano wa tura, wa ambarara, wa za kopuwo, nambano ovandu ave utu, muhuka ve utu okutja otjipaturure twa kehi ya otjikatinga tji mo i konganda, ngunda au hi ya tja mo i, ove wa utu okutjiwa kutja nangwari, ayee, pona mbo nangwari mu tu wa rire ongurunguze. Ongunḓe oitjahambombari, o kara mongoze oruveze orure, mena rokutja ongoze mai yenene okukunyona, nu ko na kuyenena okuripura oviṋa vyarwe, orondu tjandje ouruvi wa siririke mongoze uriri. Ongunḓe oitjahambondatu, yandja ondangu mouatjiri. O tanga oviṋa uriri oviporoporo, o tanga omundu mouatjiri. Nu ondangu ndji ai kapitirira. Tji mo yandja komundu ai kapitirira, nganda omundu a himwa kutja nambano nai tji ma hungire ouatjiri poo, mena rokutja oruveze rumwe tu yandja ondangu pona mape ṱa otjiṋa opu mo yandja ondangu, iyaa, poo ai kapitirira. Ongunḓe oitjamuvyu, o tara ouhiririri movandu. Okutara ayo mo tara omundu otjitove meho, kandengero ko. Ongunḓe oitja 10, tenga oumune wovandu varwe. Tjinangara mo pitasana kotjisuva nao, u tjiwe kutja ongwaye omukweṋu tji ma tja kavi ri nao, otjeyova. Omukweṋu tji ma tja omuvyu, mo tja ohamboumwe, tara kutja ngwa kurama nawa poo navi ouṋe. Ongunḓe oitja 11, o ravaere momivanda vyotjihuro, arikana, kaundu ko. Ongunḓe oitja 12, o yamba. Ongunḓe oitja 13, o kurungisa ovandu varwe poo wa rire omukurungise, u hungire oviṋa mbi notjiṋa nokutenda ovandu varwe, kutja omapuriro poo ehungi ndi mari tende ovandu varwe, ovandu varwe ave kurunga mena roye, tji wa utu okuya ve utu okutjiwa kutja tjiri eye nao me kupyasa omiinyo vyetu. Okupura omapuriro uriri nge ha sere okupurwa nokuyandja omahungi nge hi na kuhepwa, arikana, kaundu ko, katu penga otjiṋa otja iho, matji tu vatere kutja tu rire ovandu. Ongunḓe oitja 14, ṱizira ovandu varwe omuvero. Tji mamu piti poo tji mo hitirika nomundu warwe, mu ṱizira omuvero, okuraisa ondengero yapeke ngo, kau karere okuraisa ondengero yapeke nokuraisa kutja we kurisiwa nawa poo we rihonga okutjinda ovandu varwe. Ongunḓe oitja 15, yandja ombatero pu mo yenene. Imba pu mo yenene uriri yandja ombatero, o riranda, o riṋiṋikiza pu u hi na kuyenena, ko na kuyenena. Tji wa tja ii, itja ii nu u tjite, tji wa tja kako noho, itja kako nu opuwo u kaondje nokuhina kuyerisa ondjo nokukatona ozombaka. Ongunḓe oitja 16, ovandu varwe ngave tenge po okuhaama, tji wa utu okuya poruveze, yandjera omundu warwe ma haame, okuraisa ondengero yapeke ngo. Oitja 17, o hungire novikurya motjinyo, ayee, o hungire novikurya motjinyo, kaundu ko, arikana, matji ku munikisa ayo omundu ngu he rihongere ovikaro vyotjiriro. Oitja 18, penga ese evi korutu roye, arikana, omundu mo ngaasi ovandu mave ku humbu nokukunyengwa, nangwari mba ra katiti ese ndi he ri komonda wokutja tja ve kurama mene yoye. Okutja arikana ngatu rire ovandu mbu matu riṱunu pu matu yenene okurinyanyangisa nokuritjotjonga, iyaa, kutja ovandu tu ṋuke nawa. Ongunḓe oitja 19, tenga oruveze rwovandu varwe. Tji mwa zuvasana oruveze, arikana indjo moruveze, ungurisa oruveze ndo nawa, otji raisa kutja oove omundu ngu he rinyanyangisa, nu oove omundu ngu na omuhunga. Ongunḓe oitja 20, rihwikika nawa otja kovitjitwa, arikana. Nu ozombanda otja kovitjitwa, indu tji mo yenene tji ze ri po, hana otja kovitjitwa, ndondo tjotjonga uriri u hane otja kovitjitwa. Iyaa, o himwa ovandu tji va utu okukuhinda kokupurura, rumwe ove wa zara otjimupurure, o pindike noho. Ongunḓe oitja 21, ehungi ari rire oroye omuini, opuwo nambano ovandu mave puratene kove kehi kombanda, kehi kombanda, ovandu varwe ve puratena uriri, matji raisa kutja mu tu kape ri nawa kotjirivindi. U mune kutja ayee, ongwaye ovandu tji ve hi na kukara norupa, kurama hi himwe nao vakwetu ve kare norupa. Ongunḓe onanḓengu ndji matu sokurihonga kutja tu yandje oruveze kovandu varwe kutja ve hungire. Ongunḓe oitja 22, o hungirire kondjinda poo ombuniko yomundu warwe. Nambano wa ṋuna, ayee, nambano wa kohoka, nambano ko na kutjiwa kutja wa pitira mu ye poo u pitira mu ye momuinyo. Arikana mu esa uriri, o yandja ondangu pu pe he ri ohepero. Mu esa ma kapite nokuṋuna kwe, nokurambuka kwe, nokukohoka kwe nondova ye, mu esa ma kapite. Ongunḓe oitja 23, o pyasa omuinyo womundu warwe. Okupura omapuriro nge he ri ohepero, ko ya kupa, omukaendu woye u na ye, poo omurumendu woye u na ye, otjiṋa tjorive. Oviṋa avihe mbi mbi ri notjiṋa nomuinyo womundu warwe, ko na kutjiwa kutja wa pitira movikwaye, arikana mo katenda omundu warwe pu pe he ri ohepero. Ongunḓe oitja 24, yandja oruwano tji wa hakaene kumwe nomuyenda. Iyaa, tje ri ohepero, tjinangara omundu nga hi nokutjiwa kutja oruwano otjikwaye, mu pa uriri pu pe he ri ohepero, ongunḓe onanḓengu yokuraisa kutja ove mu yakura nu mu ri pamwe. Ongunḓe oitja 25, yepa omapu omamwatamwate ohunga nomuinyo womundu warwe, o hungirire koviṋa vyomundu warwe mavi mu tende, vi esa vi kapite, arikana. Ongunḓe oitja 26, tji mamu ri motjiyaha, arikana o himi ovikando vivari, otjisema wa zu nokuhima, o twara kotjinyambo, o twara oruwa, kaundu ko, kandengero ko, noho tji raisa kutja, ai, mu tu ku rinyanyangisire, ovandu varwe mape ya ve ku sye notjiyaha, orondu wa ri navi. Ongunḓe oitja 27, kohorora pona tji wa mana, tji wa zu nokuungurisa otja poruveze poo pu ye, kondja kutja oviṋa avihe vi rire ovikohoke, u vi sye momuhunga omusemba. Oitja 28, o teya omakwizikiro mominute osenina. O teya omakwizikiro mominute osenina. Opuwo mominute osenina mo karaera omundu kutja ko na kuyenena, katjiṋa otjiwa. Okumuraera aku na omayuva omengi kutja ma kakondje kwarwe. Ongunḓe oitja 29, o rire omutjiwe waavihe. Opuwo nambano u tjiwa avihe, kako, kako, kakuwa ko tjinene. Ii, tji ve ku pura, ve ku pura, posi ya o rire omutjiwe waavihe. Ongunḓe oitja 30, isira u veruke. Ondjesiro okukutura omupandekwa, omupandekwa oove, nu tji wa isire u veruka, u kura, u tumba, u rira ove. Ingo omambo nga konḓononwa ozonongo, kokutja ove na ami tu rihongere ko momuinyo tji matu kaenda kutja tu rire eṱe. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomone kembo tu subscribe, u suvere, tu like, nokuhaṋasana, tu share, kuna oveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.